Sk'oplal ti jts'uj ch'ich'e. Sura del Coágulo. Ta sbi Kajval li buch'u lek yo'ntone, li buch'u ep sk'uxul yo'ntone. Alo, ta sbi Avajval ti k'usi smeltsanoje. La smeltsan ti viniketike ta jts'uj ch'ich'. Alo, ti Avajvale toj ech'em lek ti yo'ntone. Ti chanubtasvan ta sts'ibtael. La schanubtas ti viniketik ti k'usi mu sna'ik to'oxe. Ja'uk le'ne ti viniketikne ta melel toj toyombaik. Ti xch'unojike xu' yu'un stukik. Ta melel ti cha'sutebale ja' ta stojolal Avajval. ¿Mi oy buch'u aviloj ti mu xak' xich' ta muk' Yajval ti jun mozovile? A ti meleluk laj ja' yich'oj talel ti tuk'ibtasel. Ta xal ti ak'o xi'taik. ¿Mi'n mu xavil ti tsbisvan ta jutk'ope, its'akal to ta sbey sba batel? ¿Mi'n mu sna' ti ilbil yu'un ti Yajvale? Mo'oj un. Mi mu xikta sbae ta jochkutik bal ta stsatsal sjol. Jun jolil jutk'op xchi'uk sa' mulil. Ak'o yik' tal ti xchi'iltakne. Li vo'onkutike chkik'kutik tal ti anjeletik ti xchabiojik ti k'atinbake. Mo'oj un. Mu xach'unbe. Vo'ote bat'ajan tal, la' nijan aba.